Iyot jiyen dega jar Kumar Siddhartho ta sulon habi pelar, habine habi siyen ekkan odistan gurine guri ta sulon urei di. Ei se ta sulon urei dinei siyen sorgot nejeyonnoi, Sulomoni mondir bannonnoi, ei se sinno iyot dega jar ei. Ubot olode tar ei Sondokkoi, te gorottun baro jailode se sinno. Iyot olode te Onuma nodi parot jenei jei, te ta sulon habine habi odistan gurine guri urei di. Ei je se scenery bo iyen olode. Ei iyot hi lekkon seno tumi sei pariba dole guri. Iyot motamoti Buddhor je kahani iyen age, motamoti bekkan dega jar. Ubot samnedi dega jar ikko gajor tole Buddho se 6 bojor je Dungeswari guhabot kotor kricchro sadon gocchede siyen age. Se scenery bo iyot banei toyon. Ei temple-o do Germany temple ekkena guri tomare mui ei iyot dong. Dekko ei iyen olode siyen. Iyot olode Buddho dhyan gorette somoyot mare ta jigun diba de, mar debota, iyot mar bijoy gocche Buddho. Ei iyen dega jar. Iyot mar debota une maya gottoni tare, kusol gottoni, jate dhyan bhangi di paron. Buddho dharma sangha. Iyot samnedi ekkene jiyen dega jar, iyen olode Buddho tolla gocche. Iyot se sinno iyot dega jar. Samnedi jiyen dega jar, Saranadot je ekko scene age, je Buddho Buddhotto lab gorana pore Ponchoborgiyo bhikkhugunore je Dhammasokko proborton gocche, orthat dhormo prochar gocche, se scenery boyo, se sinnoyo iyot age. Iyen olode Saranadot je Dhammasokko proborton hoide, ei se Dhammasokko proborton, se iyegan. Ei iyot Ponchoborgiyo bhikkhugunore Boddiyo, Kondinno, Mohanam, ei sigun pajjon bhikkhu elak, tara Buddhore somare elak, er poredi Buddhore thek gurinei ecchon, Buddhore ami sonman nw guribong, ei hodagano hoyon, hintu Buddho riddhi bole tarare emon gurinei guri, ei iyot aro Ponchoborgiyo bhikkhu. O ubot je samnedi jiyen dega jar, siyen olode Parilaho bonot bandor boloi ettoi Buddhore, ettoi pholmul dan gocche, ar bandocche Buddhore modu dan gocche, siyen dega jar. Parilaho bonot je ettoi Buddhore, Parilaho bonot Buddho ek borsa royegoi, e se somoykalin somoy, ettoi Buddhore pholmul dan gocche, ar samnedi denedi jibe dega jar bandocche Buddhore modu dan gocche. Iyen olode Parilaho bonor ekko chitro. Parilaho bonor ekkan drisso iyot baneyon. Samnedi jiyen aro dega jar ikkeno iyen olode Buddho je Kushinagarot Mahaparinirban lab gocche, se sinnoyo iyot didon. Iyen dega jar. Iyen olode Kushinagaror ekko drisso. Iyen olode Kushinagaror drisso, Buddho je porinirban lab gocche, ei se drisso bo iyot baneyon. Motamoti iyot temple-o berele mane dega jar Buddhor jonmo hoite ekdom mrittu, tar ei, tar je mohaporinirban porjonto iyot motamoti bekkani dega jar.